Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 8, 2025, Zarhte ni zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuannak mi pawl tla cu Paletwa peng ah nasa tukin AA pawl an cangvai. A net tiang ralhrang kan do ding, tiah IKACCPC in sim. Ramleng hnaṭuan innsang hnenah ralrinnak an pe. Canada in ralhrang luban 13 le pawlkom pathum hremnak an pe. Donald Trump in Russia ralrinnak a pe ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Paletwa peng ah nasa tukin AA pawl an cangvai. Chin ramkulh thlanglam hmunram sung ih um Paletwa peng sungah Paletwa mi le sa damlo tuamhlawmtu nurse pawl cu tuamhlawm awknak sivai zuar lo dingah le damlotu pawl tuamhlawm lo dingin Arakan Army, AA ralkap pawl in an kham, tiah Paletwa tualsung mipi pawl cun an rel. Chin ramkulh Paletwa khuapi sung ih um rinsanmi pakhat cun tui dinhmun ah Paletwa peng sung ih um tualsung mipi hrekkhat pawl cu India ram, Mizoram kulh, Yangon, Chin ramkulh Hakha le hmun dangdang ah beunak hawl in ral an tlan. Beunak hawl ih tlan thei lotu damlo tuamhlawmtu nurse, sia siamah pawl rori khal AA ralkap pawl in sivai zuar theinak zaten an phihsak thluh. Tu fangah Paletwa peng sungah buainak neuneu a suak rero thlang ih damlotu pawl khal in harsatnak an ton phah thluh. Ziang ruangah tu vekin AA ralkap pawl an cangvai timi cu kannih lam khal in fumfe in kan thei fiang lo. Tui dinhmun boruak ah Chin ramkulh Paletwa tlunlam deuh ih um Miza lam ih damlo tuamhlawmtu nurse pawl le Paletwa khuapi sung ih um damlo tuamhlawmtu nurse pawl ih an sim dan vek a si len AA ralkap pawl cun damlo nan tuamhlawm a si ahcun kan hnen ih nan rak hmaisa a ṭul ih kan siannak zianghman um loin zovek damlo khal nan tuamhlawm thei lo ti tiang thusuahnak an tuah. Tu fangah tlunlam ṭuanvo neitu pawl hnen ih pehtlaihnak tuahtu khal an um rero zo. Ziang ruangah damlotu pawl hnen ih tuamhlawmnak tuah an siang lo timi cu kannih lam khal in a san le vang kan thei fiang hrih lo. AA ralkap pawl hin a thup thli deuh in in do rero thawn a bang aw tiah kan ruat thlang. Tu vekin tuamhlawmtu nurse pawl dinhmun in sizuar theinak tiang an phihsakmi hi CDF Paletwa pawl hnen ih sivai kuat an duh lo ruangah AA ralkap pawl ih an kham hrimmi khal a si thei. Cuih tlunah damlo tuamhlawmtu nurse pawl an um ahcun CDF Paletwa pawl hnenah sivai an kuat thei pang ding an phan tuk ruang khalah a si thei. Ziang ruangah ti len CDF Paletwa le CNA thawn a pehtlai awmi ziangkim pawl cu an kham thluh ruangah a si, tiah Chin ramkulh Paletwa peng sung ih um rinsanmi pakhat ih a simmi cu Chin World Media in an tarlang. Chin ramkulh Paletwa peng sung ih um ralhrang um hmun kuarnak hmuahhmuah tla cu Arakan Army, AA ralkap pawl in a liamcia ni 14 January 2024 kum ah ralhrang Council kut sungin an rak la thei ih tui dinhmun ah AA ralkap pawl cun Paletwa peng sempi uk hruainak khal an fehpi ih anmah ih kilvennak hmun ih an ret zo thu AA lam cun an sim. A net tiang ralhrang kan do ding, tiah IKACCPC in sim. Interim Khumi Affairs Consultative Council, IKACCPC, Paletwa Council, PC dinhmun in Chin ramkulh tindin theinak dingah le federal rampi dinsuah theinak dingah pehzom in ralhrang doawknak an fehpi tum thu a hnuai lam vekin thusuahnak an tuah. Interim Khumi Affairs Consultative Council, IKACC PC, Paletwa Council, PC in a ṭum hnihnak thurelnak cu 2025 March ni 6 ihsin ni 7 tiang ni 2 sung kan tuah ih IKACC PC ih hnaṭuantu department tinkim ih ṭuanvo neitu, hmunram tinkim ih ukhruaitu pawlkom, khuatin ih palai le hliakhlainak tuahtu pawl telin kan zate mipum 306 pawl in thu ruahrelnak kan tuah suak thei. Press Conference, IKACC PC ih 2025, 2026 kum sung hnaṭuantu ding thar hriltlinnak, IKACC PC in kum 1 sung ramkhel thu ih kan cangvai dan phuansuahnak le department tinkim pawl in kum 1 sung hna an ṭuannak pawl phuansuahnak an tuah ih Paletwa Council pawlkom dinsuahnak dan le dun, Charter of Paletwa Council pawl nemhngetnak, IKACC PC ih sempi uk hruainak dan le dun, kilhim awk dan ding dan le dun le sumpai hmansuahnak ding dan le dun khal felfai zet ih kan tuah hnu ah zate lungkim tlangnakin nemhngetnak kan nei thei a si. IKACCPC dinhmun in Myanmar ram sungih thuneihnak latu, ralhrang pawl ih thuneihnak paihthlak thluh ding, ramkhel le milai covo ngah theinak ding, phunhnam mah le mah karlak ih lungrualnak, a bangran um ih rampi dinsuah theinak ding, maisum mangmah rori ih tuahsuak theinak ding, aamahkhan a ummi federal rampi dinsuah theinak le a takram ih a cansuah theinak dingah ramsung ramleng ih um Paletwa tualsung mipi, Chin ramkulh sungih um dothlengnak sualtu pawlkom, Myanmar ram sungih a dang dothlengnak sualtu pawl thawn pehzom in ralhrang dovawknak kan fehpi ding a si, tiah Interim Khumi Affairs Consultative Council, IKACCPC, Paletwa Council, PC cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ramleng hnaṭuan innsang hnenah ralrinnak an pe. Ramleng thleng Myanmar rammi le sa mino pawl dinhmun in ralhrang hnaṭuan dingin Myanmar ram sungih an tlun duh lo a si ahcun Myanmar ram sungih um an nu le an pa, sungkhat, innsang sungtel minung pakhatkhat cu lo theih loin ralhrang hnaṭuan dingah kan kai ding a si, tiah Yangon ramṭhen Lata peng lo theih loin mino kaitu pawlkom lam cun an sim. Lata peng sungih um tualsungmi pakhat cun tui March thla sungah Lata peng ih um lo theih lo ih ralhrang hnaṭuan ding ih mikaitu pawlkom lam cun ralhrang ṭuan thei cin kum 18 ihsin kum 35 karlak tualsung mino pawl cu ralhrang hnaṭuan dingah hmin cazin an la ih hmatpungṭin dingah an ko. Ramleng thleng mino pawl khal ralhrang hnaṭuan dingah hmin cazin an pekter ih a caan a kim tikah ralhrang hna kan ṭuanter ding a si timi catlap parah ralhrang kawngsil pawl cun an innsang nu le pa pawl hnenah hminkhennak an tuahter. Ralhrang pawl ih an sim dan vek a si ahcun ram sungah tlung duh loin ramleng ih hna nan ṭuan duh thotho a si ahcun an innsang pawl ih hminkhennak catlap tuahmi vekin anmah in ziangkim ṭuanvo an la ding a si. Ramleng ih an fale pawl an kawh thei lo ahcun an innsang, rualpi, tangka thawn an phalmi pawl in ralhrang hna an ṭuan tengteng ding. Tualsung mipi pawl hnen ih hremnak kan pekmi a si lo, harsatnak khal kan pe lo. Curuangah an innsang ihsin minung pakhatkhat in an ai an aw thei lo a si ahcun ralhrang hnaṭuan dingah an sungkhat lak sungin pakhatkhat an hawl tengteng a ṭul a si, tiah ralhrang lam cun an sim, tiin Lata peng sungih um rinsanmi pakhat cun Yangon Khettip Media ah a sim. Ziangvek thuhla um hmansehla ralhrang hnaṭuan thei ding ih tel thei cin ramleng thleng Myanmar ram mino pawl dinhmun in caan remcang a um lai ah a rang lam in Myanmar ram ah rung tlung thluh uh. Myanmar ram ah tlungin ralhrang hna nan ṭuan duh lo a si ahcun ramleng kan theinak lethmat kan lo tuahsak lo ding ih a ni khal kan lo ṭhansak lo ding. Ramleng ah dan lo ih umtu, dan buartertu ah nan cang ding a si, tiah Lata peng sungih tualsung mino kaitu pawlkom lam cun an sim. Ralhrang kawngsil pawl cun tui dinhmun ih an on dingmi ralhrang training a ṭum 11nak hrangah Myanmar ram pumhuap ih tualsung mino pawl cu lo theih loin an kai ih nasa zetin tualsung mino an hawl rero zo, tiah Yangon Khettip Media cun an thusuahmi sungah an tarlang. Canada in ralhrang luban 13 le pawlkom pathum hremnak pe. Ralhrang kawngsil sungtel minister, deputy minister 13 le department thawn a pehpar awmi pawlkom pathum pawl cu Canada ram acozah pawl in hremnak kan pe a si, tiah Canada ramdang pehtlaihtu minister Melania Joyce cun a sim. Remdaihnak, kilhimnak le rualremnak pawl a siatsuah thluh ih milai covo tiang an buarter ruangah Myanmar ralhrang kawngsil sungtel minung 13 le pawlkompi pathum pawl hnenah nasa zetin hremnak kan pe a si, tiah a sim. Canada acozahpi pawl ih hremnak an pekmi ralhrang kawngsil sungtel pawl ta cu Doctor Bah Sui, General Mu Aung, Minister Kan Zaw, Minister Ku Ku Hlai, Brigadier General Lu Mun, Deputy Minister of Communication, Deputy Aung Kyaw Htun, Deputy Minister Aung Myai, Deputy Minister of Defence General Ku Li, Deputy Minister of Planning, Finance, Deputy Minister Tan Tan Lin, Deputy Minister Min Thun, Military Council Office, Khun Tan Zaw Thu, Thin Zaw Tu, Aung Zaw Hu pawl an tel. Cuih tlunah ralhrang council pawl ih Ministry of Defence, Myanmar ralkap le number 33 Kerang Battalion pawl khal Canada pawl in hremnak an pe. Tuvek ih thusuahnak an tuahmi le hremnak kan pekmi pawl tla cu a tlun ih ralhrang council pawl in rapthlak zet ih dan an buarter tlunah milai covo khal nasa tukin an siatsuah. Nikhat hnu nikhat sualnak a tuahtu ralhrang council tualsung mipi parah nasa zet ih cangvaihnak, rualrem zet ih a umtu pawl khal rualrem lo dingin an tuah ih sualnak nei lo parah dan an buarter. Tuvekin ralhrang council pawl in milai covo an siatsuahmi pawl le zangfahnak zianghman um rel loin tualsung mipi parih dan an buartermi nikhat hnu nikhat a luar vivo ruangah tuvekin hremnak kan pekmi a si, tiah Canada acozah lam cun an sim. 2024 kum December ni 2 sun United Nation, UN pawl ih thusuahnak an tuahmi vek a si le ralhrang council pawl ih kutthlaknak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 6000 tlun an thi zo. Culawng hman si loin 2024 kum a hmaisa bik thla 4 sungah ralhrang council pawl in tum hrim rori in ralkahnak vanzam thuam bawm an thlaknak ruangah nauhak minung 61 telin tualsung mipi minung 359 an thi ih minung 756 pawl in hriamhma an ngah, tiah UN lam cun an report mi sungah an tarlang. Canada rampi pawl cun leitlun rampi cang dinhmun in Myanmar ralhrang council pawl hnenah hremnak pe dingin forhfialnak an nei. Cuih tlunah operation hrang ralthuam bawmsannak le tangka lam ih bawmsannak pawl colhsan thluh ding, ralthuam meithal, raldonak hrang ih hmanmi thilri le do awknak ding hrang ih ruahnak pekmi pawl khal colhsan thluh dingin leitlun rampi pawl hnenah dilngennak an nei. Myanmar ram sung ih um tualsung mipi pawl dinhmun in caan reipi a daihmi rualremnak an ngah theinak dingah kannih Canada rampi pawl cun leitlun rampi cang pawl thawn pehzom in hnaṭuan tlang kan tum ih Myanmar ram sung ih democracy ukhruainak an dinsuah theinak ding hrangah le milai covo an buartermi pawl khal ṭuanvo laksak dingin hmalaknak kan nei tum. Myanmar ram sung ih rualremnak, kilhimnak le remdaihnak pawl siahsuahter thluh in milai covo a siattertu ralhrang council pawl parah kannih Canada cun kutsin kan to men tum lo. Canada rampi pawl dinhmun in rualremnak ummi kan zaten teltlang theinak, democracy hmailam fehpi theitu Myanmar tualsung mipi pawl ih tumtahnak parah pehzom in kan dinpi vivo ding a si, tiah Canada ramdang pehtlaihtu Minister Melanie Joly cun a sim. Canada ram pawl hin ni 8 March 2025 sun tiangah Myanmar ralhrang council pawl thawn pehpar awknak a neitu minung 149 le pawlkom pi 92 pawl hnenah hremnak an pek zo thu AP thuthang cun an phuang. Donald Trump in Russia ralrinnak a pe. Ukraine ram ah luarkai tuk ih bom nan thlak ringring ruangah Russia ram pawl ah hremnak kan pe ding ih kan duhzat siah khal kan la ding a si, tiah America President Donald Trump cun Russia ram hnenah ralrinnak a pe. Kap hnih karlak ih thurelnak a um theinak dingah America cun Ukraine ram hnen ih bomsannak an pek tummi le thlingthlaknak lam hnaṭuan khal caan karlak sung an colhsan law, ram hnih karlak ih kahcolhnak a um theinak dingah Ukraine ram hnakin Russia ram thawn lungrualnak kan tuah hmaisa thei ding a si, tiah Donald Trump cun a rak sim dah zo. Asinan President Donald Trump ih ralrinnak a pekmi ah Ukraine ram pawl ih neihmi cehzung tumpipi, inn le lo pawl cu Russia ram pawl in tum hrim rori in rocket, drone le ralthuampi pawl thawn duhtawk ih an kah hnu nai pakhat sungah tuvekin Donald Trump cun Russia pawl hnen ih ralrinnak a pekmi a si. Ukraine le Russia ram dinhmun in caan a tlai hlanah hmun khatah tong aw in cabuai parih thurel a cu tuk zo. Pehzom in Russia ram pawl in dik lo zetin Ukraine ram an kah thotho a si ahcun kahcolh an duh lo ruangih an tuahmi a si tiah kan ruat ding ih, Russia ram sungih a tum bik bank hnaṭuannak le hramthawk thilri parah nasa tukin siah kan la ding a si, tiah President Donald Trump in Russia ram hnen ih ralrinnak a pekmi cu BBC thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.